Ay sumapit, tayo ay magsiyawit. Ang sisinilan, bagong taong nagbawat isa. Ang lumigaya ng Kuya, didi ka ating doon, ay bayan. Kapaganda. Ang magsikap upang makantang sa sasadahan. Pang makantang sa sasadahan. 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 Pasko. Ayan guys, yadi si Busang, namamasko. O, sira ati nagkatatawa didto, unaha sira didto kay. O, naman na, naman na imo. Mayaman. Ha? Kaya mayaman. Ako an mayaman. Kaya mayabang. Oy, pag-ampo kay para matutuo. Matutuo nga. Gimbaha kam? Alang man. Dahil matutuo, matutuo na dun. Wara kam kuno baha, ah. Eh, kapitana. Hoy, wara kam kuno baha, ah. Nakiana ak kan kapitana kanina. Ah, bisan ka dyan, no, may baha. Sa, ano. Di ba, taas man an balay? Boss. Ay, magara. Kaya na naging mabaha kam nga. Magara, kuwanan din kam na, sir. Pagkanta kuno daw kadi. Apa, pagkanta. Kay Pasko, ako magkanta sa im, ako pamaskohi. Ha? Ako na lang magkanta, liwa. Sige, sige. Kantahi ak doon. Pasko ay sumapit. Ang Kadag- Pasko ay su-, ang pa-, Pasko ay sumapit. Tayo ay magsiyawit. Ang sisinilan. Bagong taong nagbawat isa, ang lumigaya ng Kuya, didi ka ating doon, ay bayan. Kapaganda. Ang magsikap upang makantang sa sasadahan, sasadahan, sasadahan. Pasko! Dali la, ha? Siya nagtitinawa. Kanta. Ano? O. Ito na, ito na imo kanta. Kuan ito, 20. Niyan, kay pira gin-aro mo pamasko? One 100. 100, o. Upat pa nga kanta. O, kay kada usa nga kanta, 20 kami. Pag nananarit kami, 20 la, o. Sa'yo, 20. Sige. Sige pa, sige pa, dugngi pa. Ito, bakit naman, bakit? Kanang Pasko ga. Ah, sige, ano, bakit? We wish you. Ah, sige, we wish you. We wish you a Christmas tree. We wish you a Christmas tree. Happy New Year. Feliz Navidad. Para pa pam pam. Feliz Navidad. As everyone. As a giver. I wish you a Christmas. Feliz Navidad. Para pa pam pam. Wala, stranded na didi an ko. No. Okay, duha. Upat, tulo pa. Tulo pa, tulo. Bakit na. Ah, sige, naman? Bakit? Bakit nasasaktan ang damdamin ko? Kapiling ka, sapat na pag-ibig ko. Ikaw, ang alaala mo sa puso ko. Hanggang dito, kaya di, sisir na mamaswa kan siriharani na ang Pasko. Kaya di, may tsiya GCash. Di, ah, kan im kanta, gin-inurutro mo la. Ito na im kanta, san una, mahutay ito na im kanta. Kadi ako Ano ba? Ako magkanta sa im, ako pamaskohi. Ata, ano ka? Mas mabaysay, may pakurog. Diyak. Sabi na gan, yadi, mayaman ka. Natrapik didi ni Ate Busang sa Generics Drugstore, didi sa Laoang. O, pati man sira doon, kanta gihapon. Taon. Ano ni? Sige, pira, pira ni im karuyag? 100. Ah, di ka ditoy. Ah, kay di ka naruyag san ditoy. Sige, pamaskohan ko ikaw, ha? Kuha na lang. Gimbaha kam? Alam. Kay nano nga gimbaha kam? Ay. Naglupas kam? Bagyo. Alang mag. Di mga paglupas. Dito ka sa ibang balay. Di na balay, kay ipapakiana ko. Dito. Wara kam kuno pagbaha, ang baha ni Kapitana. Ah, may pa. Yeah. Ah, may pa. Salamat. Thank you. Thank you ever so much. Thank you ever so much. Thank you ever so much. Thank you, sir. Hoy, kantahi! Hoy, kantahi! Duha la dida kay kanta mo sa.